Rüzütülü lüküta. Chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo Thenyizü. Pukretho chepha kümüza küsü Chühüi Chüzo Khulazü Basa. Tini sa lü kümüzü kütami, velu to kamo mu tsüve na kro. Nini nini do di kila kro. Kha tüzü round lü, chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo Thenyizü vetha. Kati küna ulü shiri chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo Thenyizü vere. Tüzü rao lü ba chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo Thenyizü. Pukretho chepha kümüza küsü Vevokho Rüho Phusachodü. Hüyi sa lü künü sü doni, Rüküzo Kezo, Khulazü Basa, mu Nüchüyo Vero Kikrüma, minichi nini dodi kina nüyo. Bachüve to chümo pükratho velu to thamo. Chüzo tokon pütho za pütho me. Kha tüzü round lü chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo Thenyizü vetha. Khühüi Chüzo Khütho Beküsü Küzo. Kati küna ulü shiri, chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo Thenyizü vere. Sü küdü chala sü küdü ni. Chepha kümüre küsü Kümüre Tsüto Kizo Kikrüma. Chepha kümüza küsü Venuzo Dawhuo Thenyizü. Hini sa ulü künü sü künü ni, ngo nü yo bü ve ko tso la se, nini si to kina nü yo. Pütü minute 2 bole. Kha tüzü round lü chepha kümüza küsü Venuzo Dawhuo Thenyizü vetha. Kati küna ulü shiri, chepha kümüza küsü Venuzo Dawhuo Thenyizü vere. Pu Thenyizümi rüna lü kuvori mi pü, pu tha, u Chokrimi südi, u Chakhesangmi südi, sino sü Nagaland chita lü shi künü vayo, si shiri, tavo pu international level lü shi open tülü yoi, pu va da champion thi, NWA Hornbill Championship va pü champion thi, CWA Open Championship tülü shiri pu champion thi, tha u künü li bidamo, ele tavozü Nagaland Olympic lü discus throw lü shiri pu gold medalist ngoyi. Tha tavo North East Olympic tü yoli shot put mu judo lü shiri pu gold medalist mi pü. Tha shiri tavo vozü u Chokrimi künü va 31 tü yoli künü küba hina künü dzü pü sü sü Venuzo Dawhuo metso küsü sü tizü yo. Venuzo Dawhuo pu Thenyizümi rüna lü kuvori mi pü, pu kg 100, pu kücho feet 5 mu inch 10, pu tütse 29, pu po za Nezohu Dawhuo. Uko tüme kovare. Sina uko tühi va sesü lo. Besiveto rüku zü va sesü. Salasi. Venuzo rüku zü va sesü. Salasi. Mapü uko rami püsa chütü kuna seshi. Salasi. U Chokri Area Wrestling Association na mako seshi. Salasi. Semi-final first match. Kü tümi kümüzü. Chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo. Pukretho chepha kümüza küsü Besiveto Chimu. Pütü minute 1 vore. Second 30 zade. Second 30 zade. Kha tüzü round lü, referee za tsika küsü, chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo vetha. Kati küna ulü shiri, chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo vere. Yes, uko Venuzo Dawhuo thüna müküvo, uko prize distribution ceremony tü ri thano, witness side jeno ma phi phi mo ni küba küde thozüyo. Chokri area va 31 künü tü yoli küve pho küsasü künümi. Chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo. Chepha kümüza küsü Suyebe Nakro Kichaba. Mister Venuzo Dawhuo pu Chokri area lü shiri va pungu champion mo sü. Tha shiri va 31 tü yoli künü küba sü tüwe. Kha tüzü round lü, referee za tsika küsü, chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo vetha. Uko ba kütsü sala züro. Venuzo Dawhuo referee tsü ba kütsü sesi. Salasi. Sasi. Suyebe Nakro rüpütü bakalü sesi. Sasi. Ala bakalü sasi. Peti künü masa ko hoiwa. Kosü tülo künü peo mele yasü. Shekota veho kuiti tsike ka kutro mosunda. Kosü tülo no kuiti injo tho püza kome. Kati küna ulü shiri, chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo vere. Venuzo Dawhuo pu, u Chokri area künü yoli, küme pha tiki tire, mu pu thai sane va süro champion tiki da sese yo. Chokri Area Wrestling Meet, 31st General Wrestling Meet, 2026 yoli kümütha timiyo, Venuzo Dawhuo. Kümütha timiyo, Suyebe Nakro. Kümütha timiyo.